Uldat buha panamna na Mauri da Yesus Kristus, na igi kan ati da ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Bahasa Anakalang. Ba dat pa ba ta baca na lipulung ni Mauri, malakat habayang. Yagama o Mauri huhu anamu ba ma kahuru karada tahagamu, ba ma wuda lupa jaga, ba ma haila pamano pagia na ngaramu. Mula kadakad mu ka au Mauri, ma kadaningu papawa ga mania ma hatau-hatau. Walung talatna malapahu, ta lapa ka tarahinaya. Dira ka piakuna ba iga ma ta magalul yak ta dona mula pa ai panama ngumi. Ta ka tarahinaya Mauri, buhang meka patingi rangu ya na lipulungum. Woga makanam pengu manyakat. Kara ka piakuna ba ma penya na pulungum, woga makalua ka mamaka ba ma pahalaku ya. Mula ni Mauri Yesus dia ka dinga na pamani ma. Amin. Uldat buha, na renungan da yai, tadiki ya walung ta buku renungan Wasiat. Na judulna, Bakehanaunya na Padenung Wiki. Walung ta Injil Lukahu kawodu 16, bajar 14, lapa ta bajar 18. Na papatada da, dia ka dika na bajar 15, na ma wina na lingna: Ta ka duna na panewi ja duda. Nyia mi ba mi kehanaunya ka na padenung wiki mi tahaga tau, ta ka i Alla na pemanya na ihi ati mi. Ganane na majaga ba na kake ya tau, da na buha manyi Alla. Lukahu kawodu 16, bajaru 15. Uldat buha, ainya na guru na ma panauya na laked hakola, na marama PR ta hakola. Garakin au dum rama wali hada PR mu ta hakola? Dara hi kalung mana ba mu rama hata uma? Na hima na laked hakola. Ga manai ka guga yai ibu, na hakola yai mera ka inakan uma wiku gu wigu wine. Uli buha, yai duna pangerang pa ogalu waingu ya. Pasindi ruwai de na tau na ma kehanaunya na padenung wikina. Na tau na ma kehanya na pini watu. Abi na lade wai. Ta pulung yai, Mauri Yesusu panau papekanaha da tau Parisi, da ma kehanya na padenung wikida. Da kira wikida duda, ba dia hada ma padenung. Mula ba duda ka dika da ina ama, na ma jawe na huru hukum Taurat. Ita wikida ka duda, ba ka daka da ka duda, da tau kalung tahaga ni Mauri. Duda mera nauda ka da pungi kapulu tuda wua, da pungi haki da paraungu. Na ma aingu ta pangadangu da, duda aingu dedida. Dia hada ma pakalunya na patana na tau dangu. Ta ka dada pangadamanya bolu dabana. Ba dia ya na padabuha ni Mauri. Na ma padeninya na wikina, dia ya na paramana na tau, na ma padanya na padenung wikina. Ba na keri ya na pangadang wikina. Na mikuna ba na lau pakareja, tidi taha bali kalitune, da na torku mata ihina, malingara ba na kareja, ta ka na atina, na maleru walung lai Mauri. Na malang ta ka na pawuku ni Mauri, da dia me na malingara kareja. Ta ka na moruku parahaya da, ka na lihinya na ati ni Mauri, dira ka piakuna, ba na panauda, ba na patutu taji dai Mauri, na pata da, na ma da kalung. Amin. Malakat habayang. Hili yaga makania mahuhu anamu o Mauri, ba mpoha pamalangu ya na ngaramu. Manga meka patingi ya, parangu ya, na lipulungum tarahina ya. Woga makanamu kalua, ka mapeku maka, dang abi makehanaunya na padenung wiki mania mahatau-hatau. Pada buha mi na tau na ma manyeranya na makehanaunya na padenung wikina. Na lipulungumu ya mapamalangu ka mpamula maduga me ta ati mania mahatau-hatau. Ka na peku dadi balang ta murku ma. Mula ni Mori Yesus yeka dika na pamani ma. Amin. Uldat buha, dednau na kana renungan tarahina ya. Abi bula kini ba mi like, subscribe, yeka ba mi pabarnya ta olim. Yeka tau mi nau, mera ka ina ka ba mi wewarnya na pulung nyia mi yeka na YKB. Mori Yesus na pamaringu pamalala mi.